Sapisanga' ko payci, pida. Mafana' kamo ko pida? Mafana'. Haw, 纸钞 haw, ano holam, 纸钞. Kora sa, ayaw ho sapisanga' ko pida. Kora 原物料 nira haw. O todongay no sapisanga' ko pida, inian. Haw, inian ko sapisanga' nira haw. Nawhani o nanian haw. Ira ho ko cecay a sasanga'an no to'as no mita, sapisanga' ko riko'. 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 Mafana' kamo? 树皮衣. Haw, 树皮衣. Inian, o tata, ano no mita tata haw. Inian, tahini, cecay. O tata, pida nara mala riko' haw. Roma sato, mala riko', manga' mala keliw haw, manga' mala keliw haw. O potat, anci ira ko potat haw. Manga', o nanian laloma' haw, manga' komaen. Macal o 口香糖 konian haw. Manga' komaen koraan. O tata iso haw, ira ko miloko, nini. Ay, manga' komaen. Inian o kami wawa ho, inian kakaenen, 零食口香糖 na. Wow. Kaenen kamo? Laloma'ay, kakaenen. Haw, to ni pa'araw no komaen han tata ko sapisanga' ko riko' haw. Anini, inian, tapangan no nian haw. Ira ko macal fao cay, ati nengneng kita. Haw. Nengneng kita koran falo. O nian a tapangan no nian a kilang liwit. Sadak no kacifaloan nira. Cecay tapangan cira o masafafahiyan, masafa'inayan. Anini sa o fa'inayan. Haw, 公花, 开花序, fa'inayan. Inian manga' komaen, haw, manga' komaen. Ini, kandaway, haw, kandaway, haw. Anini, cifaloay. Anini inian, ira, haw, ko'acal to, aka to komaen, 'afecaw kaenen, haw, 比较干涩, 'afecaw. Ano miala kita nohoni misidateng, haw, hanen, haw. Alaen ko nian yo, inian kalimanay, haw, matefad to. Haw, arakat cira yo, arakat, kaw. Anini, marawi kita ko nian cay, mamangay. No dafak, tahini to. Tolo romi'ad, tahini to. Sepat romi'ad, tefad to cira. Haw, han arakat. Ano miala kita, tangsolen misafel. Ano teli, hay. Tosa to romi'ad konian. Ano telien iso itira i, payhay haw, tangsol ma'ikes cira haw, ko'acal to mahaen hay. Kalimanay koraan cihanay haw. Haw, ko'acal to mahaenay, ko alaan haw. Nian, haw. Ano misidateng nohoni. Ira ko cifalo ko kimomolay, ora ko mangkolang. Anini. O fafahiyan. Aka haw. Inian so o fa'inayan. Cecay tapangan, manga' cira cifalo ko mahaenay, macal fao cay. Haw, kandaway fao. Ano o fafahiyan ala o kimomol, kimomolay haw, kahengang haw. No cila to, no cila to. Kaciherangan. Kaciherangan, 6 folad. Haw, herek no pida'acian ira to haw, hay, fangcal. Ati, leteken ni 校长 koni haw. Ikor sa, ikor sa. Leteken sa yo, leteken ako yo haw. Pina'on kora kilang. Tayni, tayni. Ano caay ya piletek caay ka ala. Siya ca ma'araw kako kora lotong, ma'araw kako kora lotong maolah komaen konian. Lotong o, ira pa. Lotong. Lotong. Haw. Takop. Haw, hanen haw. Ano miala ko liwit, hanen haw. Letek kora ca'ang. Haw. Haw. Tayra i lidongay, mipitpit haw. Mipitpit kora. Iya komaen. Komaen, komaen. 校长 liyaw ho mi ceciyaw. Ira ko honi misakim ira ka ikoray, atiya. Nian o papah no rorang haw, kaolahan komaen ko siri. Siri, ato fafoy, ato 'ayam. Mangcel. Mangcel. Haw, ato o malonem, malonem. Hay. 校长, 校长, pangangan cima, o maan ko 'a'adopen kaolahan, timingan. O maan ko 'a'adopen kaolahan? Ciniya, o maan? Ato o maan? Icel. Ha? Icel. Icel, 'adopen. Hay, ato o maan? Naka. Iso. Sera. Sera. 'Ayam, kasacakay ako 'ayam. Fafoy. Ato o maan? Iso. Ato o maan? Mamangay. Macal o malonem ay mamangay. Mangcel. Ati, honi minam tipit haw. Hay. Ati, roma sato haw. Yan, mafokil. 'Ereng, cawi ka? Komaen kasa mamang. 'Ereng makota'ay. Hay. 'Ereng makota'ay komaen matiniay. O maan ko nian? Misakim, misakim cima. Ci Kalo, o maan ko nian? 但是我在黄昏市场有的卖，卖这呢。 后来是可能被我带过很多，还之前 awa，不可能。 Kalo, o maan ko nian? 我之前问过 ko mato'asay, awa cara komaen. Licayen cangra, licayen cangra, mapawan. Adi, lefo o maan ko niyam ngangan. Canong. Ha? No. Liwit. Ha? Ko niyam liwit. Haw, taya, o niyam dateng a ngangan. O maan. Liwit. Haw, liwit. Haw, tapangan kilangan, o kilang, o lorang. Haw. Haw. Lorang. Daci to, macal cara. Haw, macal cara. Manengaw ko dacit, manengaw ko lorang. Hay, ano awa to ko lorang, pacal to, cihana to, haw, o kawan to no daci haw. Kamo to ko lengaw nira, tosa folad awa to. Ano o kairan nira alanta, haw. Aping han to miaping misa sapi maladateng. Haw, ati. Nengneng kita haw. Hay. Naniyan. Sapisanga' ko riko'. Haw, sapisanga' ko riko'. O mato'asay nanay mitatak haw. Tatakan nira koniyan haw. Ci'adeteng yo, haw, ci'adeteng. Haw, mikapit ko kamay yo. Haw, kohting ini. Haw, ci'adeteng. Kohecalay koran 'adeteng. Ci'adeteng. Fangcalay o fekeloh la. 拜拜。 Teli i loma', haw, sapica'ay to riko' mamaan, haw, fangcal koniyan yo, haw, 'atekak cira, 'atekak ciran, haw, salongan. Pawali mahaen to cira, haw, pawali han to ciran, pawali, ma'icang to cira, mapodac to niyan. Haw, ma'araw to iso koniyan ciwang nira haw, macal safang. Ini haw. Hay. Ciwang. Macal safang. Singko paw. Pawalin cira. Pawalin cira. Pawalin ako niyan haw, tanam kamo yo, haw. Ira ko dateng itini, mafana' kamo? Nengnengen ci 校长 mikilim ko dateng haw. 这样子的。 Hati haw. Nengneng kita ko naniyan haw. Ko niyan. Honi misekim to? Ko niyan 'oli. O talod. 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 Talod haw. O papah no talod haw. Misenat. Haw, matalem a masat. Otiyo. Haw. Ano mitafesiw kiso caka ciriko' haw. Sa senat sa pasoma. Hay, maremes haw. Wawa ho kami haw, kaolahan misalama koniyan haw. Ako mafana'. Haw. Ako mafana'. Haw, mahan. Haw. Mahan haw. Kako yo, 这还背过来。Ano pasalama kako kamo haw. Pina'on ano masenat. Haw, masenat ko kamay yo, pina'on ko niyo haw. Kanang ko tosa papah, mihan haw. Kanang. 要把你给他去包拿剪刀，帮我剪一些叶子再给他们。Mahan haw. Tosa ko kamay niyan. Pakel ko niyan. Tosa papah niyan. Cekeroh tara kakarayan. Mahan. Kawanan kamay manga, kawili kamay, kawanan kawili kamay mamin manga haw. Aka ho, aka ho, aka ho. Haw. Roma sato. Nengnengen. Haw. Tara i lotok. Haw, tara i lotok. Haw. Tara i lotok kami haw. Ano ira ko tihi o idang. Haw. Ano tara lotok. Haw. Tara lotok, tira to, tira to. Haw. Ira ko tihi o idang, haw, mitoray. Haw. Sa'ayaway, tali koni. Sa'ayaw to kako. Haw. Sa'ayaw. Ano sa'ayaw a minokay, mitiko. Masasefeli haw, minokay to. Haw, mafana' to ko mitiloay. Haw, mitoray mi'adopay. Minokay to. 记号 saan. 记号 konaniyan haw. Haw. Roma sato haw. O misalisin. Haw. Misalisin ira ko mapatay idang. Haw, iniyan ko sapi. Tosa. Ano mapatay ko idang iso, miala koniyan talod. O sowal no mato'asay haw. Falod han cira. Oniyan a talod. Haw, toros han. Hay. O sapikonis ko awaay ma'araw. Haw. Mi'awas kako kita. Ta sowalen ko awaay ma'araw, misoay to, aka to pikotod. Haw, aka to pikotod. Ko miso, fangcal to ko misoay a kaitiraan. Haw, kami, itini ko konis. Haw, itini ko alat no mita haw. Hay, caay to katayni cira mi'awas. Haw, mikari'ang ko idang, sanay ko payni no mato'asay haw. O riyar mahanen caya, i riyar. Tara i riyar, tayraw i wali. I wali. Haw, tara. Caay i niyaro', patay. Tara iraw i wali, no lalan haw. I sowal ko awaay ma'araw. Misoyay to tara kakarayan, mahaenay haw. Ano. Sanga' ko 记号 haw. Haw, mitafesiw kako tini haw. Ano minokay sato kako, iniyan ko pinengnengan. Haw, pinengnengan. Haw. Matalaw kiso mamilo. Haw. Ha, ini ko pinokayan ako, misoy kako, ma'araw koni, minokay kako, ma'araw koni. Haw. 记号 koniyan. Ano awa ko lalan i lotok, mahanen. 做记号。 记号, iniyan 记号, fangcal. Haw, 记号, iniyan sapito ko pinokayan iso haw. Awa ko kilang, alan ko talod, mahanen misanga' ko 记号, ko lalan iso. 好，校长以后你讲。 真的这样。 Haw. Oniya, ini tapangan haw. Ini riko nira haw. Cecay, tosa. Hanhan. Haw, mahaen to haw. Mahaen to cira yo. Hay. Hay, mahaen to cira haw. Asipengan, cecay. Haw, pecas sato cira mapecas yo. Hay. Mahaen haw. Akaw pita to yo. Patalem no. Cecay, tosa. Haw. Mahaen haw. Lin haw haw. Haw. Akaw. Nengneng kita. Onaniyan haw. Ona talod, ona talod. Melengaw haw. Tara sa pafar. Cecay mihecaan, tosa mihecaan, takarawkaraw sato cira. O sapisanga' to o loma', o sasa', o 'adif, 'adif, haw. Penen, ha. Hay, o ngangan nira o penen. 'Atekak to cira haw, macar o tekes, o ato folo'. Haw, folo' o mala'aol to no daci, o folo' han koran haw. Konanian o penen. Penen, masa takaraw, takaraw. 'Atekak to haw. 'Atekak to. Manga' misanga' ko takar. Hay. Haw, nengneng kita, o kacihanan to nira haw, malasa'asik haw. Mahan ira misanga' ni ina nakaw, haw, sa'asik kita, haw, nanian. Matafesiw to haw. Matafes, miraw, ma'araw namo. Hay, cila cila ca haw. Kasi'enawan ho tapcay, o ira romi'ad ca ho 10月开始, tayra 1月份. O pialan ciranan haw. Pacal ko hanan nira, pacal haw. Ma'icang to cira masa, mahan to. Macal mahan manga' to malasa'asik haw. Sa'opo han to cira milolod haw. Haw. Aka alan to koni, ma'ikes to cira haw. Maan o ma'ikesay to yo, aka to alan haw. Aka miala ko ma'ikesay. Haw. Ati, pasimana kamo haw. Miala ko talod. Ira ko tosa o sapifaci haw. Na cecayay awaay ko po'ot haw, mahan haw. Maan no. Haw, mahan. Haw, mahan podat yo. Ka anan haw. Tini caka anan. Haw, mahan podat haw. Haw. Inian ko kakaenen no mita. Kokong, iko ca. O inian kakaenen ta haw. Aka haw, aka haw. O inian. Haw, mahan haw. Haw, o 芦苇心 haw. O nian ngangan. O dongec no talod. Haw. Dongec no talod. Dongec han ko laloma'ay nira haw, kakaenen. O dongec, dongec no 'icep, dongec no 'oway, dongec no fokeso, haw, o dongec no maan haw. Dongec, haw. Ati, dongec no talod. Talod. Haw, aka haw. Musno saka. Haw, roma sato. Haw. Maherek miala konanian. Haw. Ano ira ko po'ot. Ira ko po'otay haw. Anan cira haw. Anan to cira. Pacal mifaciyay ko daci. Haw. Ma'araw ta koni, ira ko pokoh nira haw. Ini, haw. Saka cecay pokoh, saka tosa, saka tosa. An han cira matebal to haw. Maan to ira ko ma'ikesay nira tini fafa'an han. Malepon to haw. Haw, manga' to ko mangkonian haw. Dongec no talod. Haw. Ni no talod. Ha? Kako miala haw, kamo mifaci yo. Anong ko kamay? 校长，然后 talod. Dongec no talod. Talod. Ira. 最大的技巧 tini. Ati, nanangan. Nanang. Tini. Mahan, mahan, ha. Pikeren hota. Ha, piker sa, ini podat, ha. Podaten, ha. Pecihen, ipan, ha. Hanen ko cecay kamay, ha. Inian mitengteng, inian pasal papotal, ha. Pasal laloma', maan. Ito. Ha. Ta ini, maan to, ha. Ini, alan ko nian podat yo, o laloma'ay, aka tefingen. Haw, ira ko dongec ini, inian haw, aka tefingen, maan. Ay. Tayo na? Makoliay koran haw, makoliay. Malahad to. Maan haw. Haw. Ta, inian pokoh, tini, tosa, tosa. Teki, antira haw, matebal to. Haw, matebal to haw. Tapas. 哎，这边。哎，这有粗的。